State President, State BJP President, न्यीशी समाज के फर्स्ट न्यारी वाले आइडल अवार्ड प्रेसिडेंट हैं, उसे हमारे ट्रॉफी और ग्लव्स प्रदान करें। Likha Tongum ni, no kia kira tukala mungade. Achi Likha Tongum हमारे All Nyishi Student Union के प्रेसिडेंट भी रह चुके हैं। Achi Likha Tongum। श्रीमती कोनी मॉय, हमारे न्यीशी समाज के प्रसिद्ध सोशल एक्टिविस्ट। Kulung atu atu rila dopa, atu atu sila dopa, atu ram riu amang rila dopa, ai si mul re si tu kumla, organizing level si tu kumla, ila mul sulu si tu kumla, makin ma, makin nam si, si rap nam si hari ni, si sani sulu, mul nyasane hawa dopa, mul mangtu, nyasane nyasane roko, nyasane aulo, amin aku lepa ma wale pa, mo har jahan namang duai. Nam lepa bete yoi le habalu ek. Mulu converted biku ni, Nyishi lagabe, amin aku de lepa duko, Nyishi Christian hala sa yang lin biku, oke si hana be, Nyishi Muslim hala kam lin biku, oke ayo dama Nyishi Hindu hala kam lin tariku, oke lu Nyishi Parsi hala kam lin tariku, nana be. Samja, mul mangin ye, mul aku ke yasang mul sangka tarang, yasang doder takai be, mul doang lo alepa. Hal jahur si mangna mai bul ham mangdut la si sulu rinam buka, hingdut laila rinam buka, mul aku le Tani kuber. Nya Tani le jana mul Tani kuber, mul ham nidar kata sam lo alepa mang duai. Mul aku na si kam mai sani sulu ni na mul district asa sa district lo angkar la, tepi ba, kapi ba, ul so de, movement si, ngul be so be ene ma de so ni si ni lo ma te ra lo de namlo movement si 22 years. Anam sa ba ri ni so ngul be na anam sa ni de yo na ke ni ye ka be do. Ngul hin si ka na ni al do pa, ura do pa. Do tu na ngul aku dam, rise nam, namlo angse nam, ngul hayang do. Abe al do pa, namlo angse nam hayang do, kumse nam hayang do. Aku mangtu sam hayang se malu alepa. Aku kamu hukum hayang tarine. Am jaman malan na haru mangkam yaku. Si hayang se toma pa. Mul si ni asa kam kuma pa. Am Donyi ki. Kul yukum le hete kam. Donyi jete lai la. Ara Donyi chajing ni te lai la. Kul yukum hete kam. No puturu maje kam Donyi chajing ne. He mul asa aku kumu aku doma. He mul kum ki na le ai. Oke, kunam sam, sulu si gokum le kunam sam, ni gerulang jodu. Am jaman mo ama ku joda se, si mu joda jisai ne, ni gerulang bingkun tu, ni yoga kalam kunte. Ni yoga kalam kunte, ni yoga rilang kunte hadu. Mul mangtu ni yoga mul kalam malu. Mul An Donyi, ni asa te, ni apa te Donyi haji namai. Mul An Donyi, mul bolo ha Donyi, ni kumna na kumcheng na, mul ke kumcheng na. Manam parnam bebul pulu be parcheng na. Oke so tring tring manam samtam ni ke jodo pulu Hindu oke kalam lai sudu ira kering ni hadu. Ambul malam manam manga tu hebe masi mul pulu oke bilu nam. Duya bila nam. Mul yulo pala. Aku de yat jatam. Boti masi mul sering sering dunam le ke. Sam, ni de chima pila, pulu aku de chana lima pila, yoga alo alo yoga sanam doctor pila, aku de yang kata mata pula sulu ula ni kila kadu. Ola ni kila kalai la, bu yoga ulam ale ni ma hadu, am bulu malan ya, tegam nyatu, hoga mul rapa so kam, mangku kam dopati, o doku ene no hebe sulu, hoga hebe mangkawe sina la aku sulu, hebe mangku ai. Confers this citation of honor to Nandu Ha Tatu, son of late Ha Tama, of village Bordia, PO Parsi Parlo, PS Koloriang, District Kurung Kumey, Arunachal Pradesh, for his testimony of high honor and tribute to outstanding contribution to the cause of women welfare and creating pioneering awareness. Competition magana hai, online competition bana hai, magi magana pe pass, nukun tora na pe pass, meeting na pe hoga, pe maglu pe honor bana hai. So si office of the Nyishi Nyidung Mwngjwng Rallung, citation of honor, the Nyishi Nyidung Mwngjwng Rallung confer this citation of honor to the Byabang Rido Yabe, wife of the Rido Kanu of village Tapa, New Palin, Kra Daadi district. Traditional knowledge and contribution to the cause of creating pioneering awareness for preservation, promotion and protection of rich indigenous social, religion and cultural institutions and customary practice of the Nyishi society.